बातों को समा अमूल्य संदेश, आशीर्वाद से बोलो। उंगली मुड़ी में आए तो सुभाष से बोलो, कोरोना। बाई, उंगली के बाई, सुन रहे हैं बाई। बाई, सुन रहे हैं बाई, ये बाई। संतोष कुमार। संतोष कुमार, संतोष कुमार। बाई, संतोष कुमार अंदर। संतोष कुमार अंदर बच्चे को नाटक में परिवार को संतोष कुमार। आप तो मेरे सुनने वाला ये नामकरण पर भी लगे। सुबह सुनने वाला बाई, धन्य, धन्य। आता बाई, नहीं तो बात कर सकता बाई। इद कार्यक्रम, लक्ष्य कार्यक्रम, कौन को मिलेगा? महाराज। संतोष कुमार इंद्र नामकरण पुत्र संतनी महाराज। बाई भैया अंतर बापू। इद ग्राम ना नामकरण किया गया। वाला पूर्व आता का मतलब बेसिस मनी बंगाल। आगे नामकरण करता। बड़ा आनंद करते, आनंद को आनंद करो। बड़ा आनंद करो। बाई, आता? आता, मंतलाई। मंते। आता? बाई, वाटर को बच्चा से, पता से क्या बोल कर जाए? आशीर्वाद। विद्या चंद्रो संभो, धन धन वाहन वाहन संभो, प्राप्त आने, सुख प्राप्त आने, आशीर्वाद। इचुरु अद्भुतमैन बाईगेर पाटा आश्रमंलो उल्ला पर्यटन संस्था उन्नत पाटा आश्रमंता संतोष कुमार, संतोष कुमार आश्रमंता, संतोष कुमार नामकरण पुण्यवंत। देवी कारण इदर चंद्र आशीर्वाद कीसी मंता। और अपना पद्म में बच्चे जन्म नामकरण, संतोष कुमार आयुष्य प्राप्त आया। संतोष कुमार आस्थान नगर आ पात्र यदि तुम आशीर्वाद संतो आगे बात हो तो आगे भगवंतन साहेब आशीर्वाद जरा। जय जय प्रकार कर दो। बाई गरे। लोन दीता, रातन बात आशीर्वाद मंता। धन्य, धन्य, हर प्रार्थना, धन्य परमात्मा। कृपावंतन, दयावंतन गुरु, संतोष कुमार। आता बाई। आता बाई। बाई। आता बाई। बाई, आता गयो? इंगे। बात है जो, अगर बोलता। अरे बाप। पतंग गड़ के से भाई, पतंग गड़ के से, पतंग गड़ के से। हेलो। हेलो हेलो। नेडु भीमराव महाजन महाराज ना, महाराज ना तो, महाराज ना इतर सुन्नारा, इदु पुण्यक्षेत्र गा, आने किशन महाराज, आने मा जो मेरा भीमराव महाराज, इतर कार्यक्रम गा, इदु धार्मिक मम्मी आशीर्वाद के, बोलो धन्यवाद। अविनाशी, मुन्ने मुन्ने के, इन राशि